Sa Hoho, Kohima, Tharo ka ko advisor, Honorable MLA, CPO President, küzüko, ukritako, uzurami, krita thi vo bazüko, ex-ministers, ex-speakers, ex-MLAs, u Chakhesangmi officer thi vo bazüko, kükre, u lüpüko, Women Society, Mothers, sa u khresa, Chakhesangmi khresa krita, CYF ko, CSU, body kükrekre tsü. Tepi thüvo pü no, ko thüne ba tsü ko, kükre u Chakhesangmi ko. Mü tü ko lu si yo. Sü che hi no, mu nu tsü, Nagami organization ka sa tho, Tenyimia Union Nagaland sitse menu ze president, ku se u cha sa mi tswa. Ke kwe ko lo lia. Sina do ku ke da da sa. Tha hi vo ku do le ba ke ra tho vo. Vabo kubo sü thasü do, kuko ba thasü do we, kuko ne za se. Tabe o jide. Kunde we. Chakhesangmi kama kozo kunde yozo. Yepo urami khrühu. Sü tsüleri, uko tribe thi zü hi, uko menu putho, yepo tho, ukrene le seno, umha semha le, ukütsü keve, mu küku, sü khapu sü uko krüko tsüsü zü nano, Nagami tole tribe puthi hu. Hi ri mu, tribe thitsü hi. Süna u lü kro ko shorty sü. Mo lü po ma sa sü ta ma sü. Lü sü ko, titsü mücho, titsü he thena pu, sü tsü de. Be thi de. Ukori mi do mi no tribe ko thi mi thi sü. O jo, ti no lhüvo ba. Utho category sü advance le, backward le tsü ko sü. Sorkari no uzho ba bo, umhase, uchenie, u government service thi tsü, uzho bi ba tsü ko hi, pe sü ko study thi no, u pu sü ko ho de ka sa. Ri ke mo di, si mo le uko, tsü ba tsü thi le hi ba tsü nano, ke mo ve ko, ko mo, mo sa ba ho. Zütho lü mo sü. Uko keve, a kekre, mi uko thowa zü, ma kekre zo. Uko no uko lhi hi, usü zütho mhatho no, lhüvo zü ka. Major tribe hi hi, thema fe. Uko hi, mhari thi shwe zo. Utho u bete, u rükhrü zü sü, rükhrü no u vapra thi zü thema. Mi shi mi kedo. Sizi no, lhü mo zü shuye ko te ko. Zütho mhatho no, ma keho ko le shi, utho, u self reliance, u mülü no, u vapra thi zü thema. Sizi u tra kükreko u khrü, u lho ta ho. Ta u khrü, u zhorüle tsü küve thobo mo. Zü tho zü de. Künye mi la, küdi mi la, küse u mi se mo la, küzho mi thi la mo la. Ba holi la mo kürta mi. Kürta thi zü sü, politics lü kürta mi mo. Külhü zho bü tü lü kürta mi thi ta zü ko. U khü u liri mündo shi. U sao zü lü no, u mhatho li zü, u pa thi. U phe, yo pa zü every step, kürta mi no, mha thi zü mündo ku. Public sü public zü wa. Ohora zü zü ko. Kürta mi di bi po shi di je ta shi. Sü sü blindly kürta mi sa mi shi ta. Sü na kürta thi zü bi no, pü sü pü va zü sü. U tho kütsü sala, kütsü sala, bha lü ki sala u sü zü no, u phika ba di. Sü u tho, u convince kümüthü sü, halüni. Nü sala de, kütso sala de, küpo sala de, u tü yi shü de, kümpe kümüchino. Sa ma mütü, u kümüshi kümüjo, u küve küsü. Se tso küsü sa, u decision po. Vela sala hile ta mo süde, tsü kempe ta tsü sa sü. Bulldoze si mü. Keve ri se. Kümü pü ri vo pü se. U kü ri vo kü se. Kü le do sala sü. U kü ri si vo sü. Kü ta mi long le. Vo, po ho tho, sü po di do de hu. Hu mo sho de vo, bi di za de. U Nagami dong le zü hi, topic sü ko po na zü na. Tü sojo hi o hi, o le ti di ka po phi do. Ti de sü va de sa, the crowd. Ele po kara mi po zü sü. U so ka ri sü ma mo, po zü de, kala zü de. ENPO issue. Uko tsü hi hako, kükre ko showa tsü sü kume phi wate, se wate, kume. So, mei küku sü di je, hi sü di sü. July 27th, 2011. Cabinet meeting va küna kühu ho. Mo July 27 kühu künu na no recommend thi mo. Pu tsü ve. Khasü ve ho. Eastern ko showa tsü hi pu tsü ve ho. Sizi tho ko sü Government of India tsü la me. Dina thopo tsü kümüzü aküpoma. Umazü dina kürthira. Mo di pu bizü cho, pusi puko tsüdazü, dina sü thoma. Sü pusi tho recommend thi mo tsü sa. Di püna factory shürü mütsü, tütsü pü mütsü, kütso sala, kütso sala. Di biba ta, tsü di pü stage le ta ta. Puko di pü shoba, Government of India di pü pütsü doba. Rühizü dragging di tsü siyo. Hopori küma tsüva tsü sa, di kütso kürthimo ta shi. Di pü mha sho, shoba ta shi. Tsü kütomi no di pü bi külava shi. Di pü na titsü kiri kena. Ha pori ke tsu sa mo no. Chu thi bata. Why? Ha thi zü no hi zü yo. Hi ko hi ba ke tsu mo na. A thi a mo da the no. I se mo so. Sina ha ko tsu wa. Ya po ba do le no. Lo ko ba shop su su. Zi pa so ka si zü. Ka. Issue tsü ti biu ta. U ma u ke tso de. Sorkar ka ke ti ko se executive se. Ha boi ke la mo ri de. Ene u ma no. Hi bi zi ko issue hi pe de. Si zi yo. U ke ta se ti se. U ke la mo ri de. We are answerable to the people. U ko ti bi ke la da. Kala je se mo le, ha boy ke me se mo le, di bia ke shi se mo le. Si zo he. Va so va. Ti ke di zo. Di pu bi no statement ti me ti ke se mo ta sheri. Ke bi de ti di bi no. Me se mo. Every single citizen, utho Eastern la, Western, Southern la, Northern, citizens, u citizen. Che zü already, every inch, u geopolitical jurisdiction, Nagaland state ko ba. It is my land, it is my people, it is my issue. I se mo ti kita. Sho zo ba, mo zo ba, sa sa. Ke la ba le. Si zo. Mo se ko se, o da ba. Ha zi li si ko te le po, 2015, 16, 17 ko te le po. Zü hi ke sa ma sü wa ta de le ba. Sü ko sü ba mo le ba. Okay. Ku wo she sü ka. Wa zü ko ka za sü. Si zi pu ka, ko me ka ho. Zo wa lo, ju kre le lo, sü sa pu ko. U ko ju ku ri ku ta bi ko lo, sizi ka po ta de, me sa de. He sa thi ka ko bi de. Thoba lo tsü, paper ko lo bi, social media lo bi, sizi claim thi ba ta tsü. Nagami lo thi to a. Thi ba to. Sera ko consultative meeting, u tribal bodies ko hi sü no ma ka po ko su de. Sizi u ti che ba lo. Ka tho, the authentic proof hi chi hi ba de zü ko se ti ma no. E se government di bi no ma shu ta. Ka tho, se ko ko di bi no bo po ve. Hi o ju ko de, si mo ko u bo le, from the horse's mouth, gura ta le no se se. Zi ha ko ke pü mha no, de hi le ko. Ho zü ha, ho zü sa, zo ke na sa ko, ke zo ko bu, te zi ke so zo. Ha ba hi info ni se zü ke se, u me se de u tho de. Zü ko ku tho officials la, minister ko la, ke se wo zo. Abo dole kümüli ri sü, kücho küga shü, küpo shü. Tütsü kürü küna haste dome che ma wori po mo no ko di bi hizda. Sa ko sü, lüda sü sü pate. Küpo zo bo de che se zü. Küpo ta le se zü küpo ri mo. Ha shozü mi sü no, kümüre zü showa ve. Ele Delhi ki sü ko sü study thi ba. Mo zü hi bi shozü ma hi, küpo zü bai ba sa. Mo hako hi di hi pu sü pu ko zü sü. Siva mo hako kümüli kücho küzhe, shi tsü ko hi sizing thi ba tsü ce, u state government la, central la involve thi sa tü le. Nitty gritty tidbits ko hi bu tü screen out thi ba tsü sa lo ukra. Hi ce hi de, ko po zo vo hako thela le hi ko hi de hu. Sizi pu vo. Noko mo che thori. Simo hako külüri, külüzü utü hiza mo. Kütsü küri külü hita tsü sü. Noko bo kü, zü mo tsü mo. Noko lüda, ulü da tsü shi, hako zü seo. Mo negotiation ki tsü hako dole, kör ki tsü ko, tsokre mo ta se. Si de mo next step di bi ta, si tsü u concept prepare ki tsü, so do do mo do di je, alignment thi ra ba. Süsa no u concept no pra, süsa u DPR thi, u wo se thi tsü bi. Tsü hi alignment thi tsü bi va mo, concept no prepare thi tsü sü. State mo centre che de hako, sü sü ka sa thi ta de mo. Ako hopo lo ri, every step, every stage for anything pertaining to this issue. Hako ke very necessary ko ke meza ko mo. Süsa sü Ministry of Home Affairs, MHA mo, ENPO libi, hako hu kre te hu. State government sa ka mo, misfortune, ki tsü tripartite si vo ta to mo, u ko ke meza ma ko ho ko ke po ta to. Sizi hako short hi ba le. Sa le si hi bi. Thoma tsü ko hi, u sü tsü di do ma. Sü sü ri do ko me do, mo se te me do. Thi ho che tsü ko sü delay thi tsü do. U tü u jo na ka ba. Not necessary. Thi ke ve ko le bi sü ko sü ko po do ko. Hako do ko sü ma ko ta. Sizi po tsü sa ro hako le ki de, süsa safe de. Heza thori dibi thona, tsüri final ba wu. Sida proposal, hibi uza tho hibi to, hibi chi to, ucho hibo hibu lisi to. Tsüsü proposal hi küpong, da hibu tene. Sida u babo, ba hore u cha samri, mu hu meje no ha, oda. Sete de no hapo pütü sa, u Nagami hi u tükare thobo leva. U shi mo kori, u hu me shi, u ma leva zo. Ele u tho u chita chile, u pükü mu shi hi de hi püga no bo la bo. Mi state ko le uza no bo che, medal thi do mi fe te fe thi do zu, u kü se ba. Puko cheri 10 times more puko khor ishi. Sina uko dibi u state le hi peaceful atmosphere ba no, dibi uko hi kele he tena, aga ho ko she ke she no ma thi ko ta. Step by step. Unity, most important point tha u Nagami na. Küzü küve, külü hüzü, unity hi pra ra mü sü. Mha po sü negotiation le, mha po sü level le ta kümüda, u Nagami külü hü kümüthü stakeholders, nye pomi so na küpo shi, sümine pomino küzüve kümüzü ra tüsa. Haka hobo kati kubo shi. Kümüzü. Siba mo uko proper sübüzü unda shino mo küko. Kaza ha, te izi ba tüce. La uko na la no uta kükha ho, zübü sali ko küpo la sa no u shüye küpo, u mha küho püshe, pogara mi poba. Cell phone, mobile hi mha keve mu küsü. Ku mu zü ki, communication na no ha se mha mha zü sü global village. Cezü bü türe na bu thi ta zü, promote thi ta shi global citizen de. Ha mi ko ko yi sü sü, just one click, Antarctica le de ba, North Pole, South Pole, sa zü. Ya sü küsü mha keve mu. Ele u disadvantage no hi ko hi accountability ba ne. Media houses, black and white, printed, print media ko phi. Mi tsü ma o tho ko küza sü ko, delete ba ke ku ta ma ke ke po ta. So that use it responsibly. Abuse thi la ke. Nagami ha ko ho che ke da mama, very fast in adopting. Simo keve bu che ba ale ke da vo de je ke sü ko ri ke ta da mo. Social media ko le ma ta zü ko hi ko hi WhatsApp ko hi mo le de. Ha bo ha bo tho ko che ri u table le no u yo le no ka, li di bia ke tso sa? Try to ascertain it, authentic mema, kütho mema. Sizi no tsübüda tsüsa, uyo le no kha, let it stop from you. Promote sa la su tsü. Keye, i keye su di da tsüsa. Semo pu mi tsü sa la tsüsa. I promote de bre. I'm wrong, you are wrong. Kümüda promote thi tsü sü, züpü sali, u sü ko zü mi ma thi de mo. Dangerous shüdü. Hema million, billion khrühi, ha ne hi de mu do ko thi na tsü replacing God. Be careful about you Christian. Hamü tüzü Psalm po, verse po, po thi no, u sa u khono pha tho pe shu sa u ri küdü da tu me, ti u lü ba hu. La u kühu kütami, küve thomi u do ba. Nagami kühu kütami, u Chazami kühu kütami. Uko je ke tso de. Uko je mo de je du ba na po, ma po de je ni de. Strengthen your spiritual side. Wo che ba wo ko da ba. Unnecessary tsoko, wo kritsi tsoko. UCC na he, Uniform Civil Code hi, tha zimba. I kho MP thi ba zü ce no, pu lü to, hi bi zü ko thi to, Parliament Act pu vo to zü sü, ko po zo va ta mo. Ka, hi bi zü Act te mo he, u phi zo va. Hi bi zo, ko po zo. Punha pomo sü koye. Ele uko na le no, country mü tü hi kükha ho le, uko na ve mo da na, min tü shwe mi no, Indian mainland, the vast majority na ma kükha. Uko MP tsau, shepo zo upper house, shepo zo. Mi thekra kra ba, 400, 500 plus, 200, 300 in the upper house. Siba zü sü, uko voice hi noko ngo va, u türi ngo küto rüri, mo u tho shema se. Oting incident ko zü pe ko, Army ko Special Powers Act no zü va ke ba, a che zü a ma, a ko zü cho bo po de. Isa apa da tin tu bo tha bo well Speaker che i pe protest thi. Kha zü de. Next 2 days, after 2 days only, how the world of the issue. Small time. Today, opposition ko ku ko ma, mi thana session zo le zü suspend mo lu ku hum da zü da, protest ke ba ta. Sorkari no u khüküla o na na tsüko mha kümüzü proceedings kha küto. Cüzü uko münu mo sü. Siba mo thi kühobo, ho mülha tso kühobo thi thi. Uko di pü thi ve shi, protection di ce pü sü uko tsü ba shi. Sü ko sü pe mo. Thi küve ko hu de. Article 371A le uko religious practices, social practices and religious practices lü hi no act of Parliament shall affect Naga people.